Muga muthikiria, nkugwate ugeni, nkuthomere karugono kamwe ga ntuku ya narua. Karugono ngaitite iuku riri ngwitikia nukuririkana riria kwajite kwona rukuri jangu, nona ndathoma. Na corona igukinya Meru, kou twimenyere mono na antu baria bainja. Twite na mbere tukiberaga uria bakaimenyera berie njara na sabuni na gutumira ga sanitizer, ugatumira ga sanitizer rionthe waumara. Wagura into thokone, kinya bio ukamenya uria ukabitonga kenda utikaethirwe korete ugwati njeku. Na ndigwata rugono. Au tene karaja mono ri, kwari na nguku, na nguku ya karia au rwegone. Kinyuru kireja kiramekethia bwega kirauga, "Muga mucore wakwa." Kiramira o kairi, "Akurigu uraigua?" Nguku irakiuria, "Ja atia?" Kinyuru kiramira, "Nteto iji njeru ati nyomo cionthe niringaniritwe, na nandi guti ndwa kairi." Kuririkana, I mean, no kurikania ki gutigere. Na guti nyomo igakira nyomo ingi kairi. Nguku irakira. Indi iratamburukia nkingo, irokiiria mutwe, iratega, ijeka kwi gintu igutega naaria buurine. Irainainia mathagu, iragamba o kairi, "Kuku, guku!" Hey! Kinyuru kiona uju, kiroria nguku, "Keke, u nimbi wona?" Nguku iragicokeria, irauga, "Ndikwona nyomo inyingi ikimatukaga uu, na inya kuru nijite o nandi." Kinyuru kiaigua uu ri, kirera nguku, "Nandi, uni ngwitagwa Tigobwega." Nguku irarigara iroria kinyuru, "Niuntu wa kira ntuti uu ri, ni atia? Ugwatambira nyomo nirekanitie, na guti ndwa kairi?" Igwe. Kinyuru kiramicokeria kiramira atiri, "Ni mma, indi mbuga ntumwa iji kuru itiramiigua gwe, kou ni kaba mbite." Na kinyuru ti kiu kirakatithe yathi, I mean, igatama nthi. Aa, nikio Kimeru kiuga, "Bia kiabirijagwa injume." Ruu rugono rwetu rwa narua rwa nguku na kinyuru. Ibwega nontu bwa kuthikiria, na kairi twimenyere, tuthambe njara, twikire maski, tugakethania na njara, tugakethania mpanga iji ya corona yathira. Ibwega.